Oditè RVM, lendi 2 òktòb 2023, Jean-Pierre ka di zòt on bèl bonjou. Kon Claudy ka chanté adan chanté a'y la, maléré, pa dékourajé. Tout moun, pa dékourajé. Nou ka kontinyé ouvè pawòl-la, pawòl a lavi-la. É adan lèson-la, zòt ka sonjé, wi, sé misyon a Bondyé avè nou. É sé prèmyé pati-la, en. An pa di prèmyé-la ki pati, pati, non, a pa sa an té ka di, en. Sé kréyòl-la ki konsa. Wi, sé on lèson ki an dé tan, nou ka vwè prèmyé tan-la. Prèmyé tan a diskisyon-la, é apré ké ni dézyèm tan a diskisyon-la. Jénèz 3, vèsé 9, adan vèsyon Louis Segond la, zòt ka sonjé ka sa yé. Wi, zòt ka sonjé kè sé pasaj-la pou nou sa gadé adan lèspri an nou. Mé Létènèl Bondyé hélé nonm-la é i di : Ola ou yé ? Wi, sé vré, ola nou yé ? Ola nou yé évè Bondyé-la ki vé touvé'y évè nou ? Sé tit a lèson-la, ta jòdi lendi-la. Bondyé-la ki vé touvé'y évè nou. Annou priyé Bondyé-lasa. Papa, vou ki la, nou ka priyé'w, nou ka ouvè pawòl a'w, é alòskè nou ka ouvè pawòl a'w, ouvè konprinèt an nou, é ban nou dè plen dè tousa kè ou ké voyé ban nou. Wi, sé adan èstasyon a lavi-lasa kè fò nou ravitayé nou, fè plen a bak a lafwa-la, pou nou sa touné, touné, touné pou'w. Mèsi anpil, Papa, mwen priyé o non a Gason a'w, sé sa menm. Nou ké li Jénèz 17, vèsé 7, mé osi Jénèz 26, vèsé 3, é Jénèz 28, vèsé 15. É adan prensipal pwomès-la kè Bondyé ka fè Abraram é sé piti pitit a'y la adan sé vèsé-lasa, sété pou kisa ? Jénèz 17, vèsé 7 ka di nou : An ké mèt si pyé alyansman an mwen antrè vou é mwen, sé ké osi pou sé pitit a pitit a'w la apré vou, é sa jénérasyon apré jénérasyon. Sé ké on alyansman pou tout tan, la ou vwè an ké Bondyé a'w, é ta sé pitit a pitit a'w la apré vou. Jénèz 26, vèsé 3 : Fè on séjou adan péyi-lasa, mwen ké évè'w, mwen, é an ké béni'w, paskè tout sé latè-la kè ou ka vwè la la, an ké ba'w li, vou, é pitit a pitit a'w. Sèmanté-lasa kè an fè pou papa'w Abraram, an ké tyenn li. Jénèz 28, vèsé 15 : Mwen menm, mwen évè'w. Toupatou kè ou ké alé, mwen ké pwotéjé'w. É an ké fè'w déviré adan péyi-lasa. Paskè an pé ké bandonné'w tout tan kè an pa fè sa kè an ka di'w la. Adan rakontaj a Tèstaman Pasé la, Bondyé ka kontinyé aji dapré nati misyonnè a'y la pou kè sé plan a'y la fèt, wi, pou kè sa kè i prévwa pou nou fèt. Mé gadé, gadé ka-lasa, apré délij-la, sé nonm-la ki té ka rété a Babèl, yo té désidé dè sanblé yo on sèl koté pou yo konstwi on lavil é on tou ki té ké touché sé syèl-la. Bondyé pa lésé sa pasé. É Bondyé fè dè sé lang-la kè yo té ka palé la on sèl bari boutèy krazé. É tousa pou kè yo touvé yo toupatou si tout latè-la. Jénèz 11, vèsé 1 a 9 la, sé istwa a tou a Babèl la. Tout latè-la, wi, sété on sèl lang kè yo té ka palé, é sété menm mo-la ki té ka sòti an bouch a yo. Apré kè yo lésé pati o van, yo touvé on laplèn adan péyi a Chinéa, é sé la kè yo désidé rété. Yonn é lòt, mi sa kè yo di yo : Annou konstwi dé brik é annou mèt yo si difé. Brik-la sèvi yo wòch, é makadam-la sèvi yo siman. É mi sa ankò kè yo di : Pou nou, annou konstwi on lavil é on tou la ou vwè tèt a'y ké touché syèl-la. É annou trapé on larinomé pou nou pa touvé nou éparpiyé si tout longè a latè-la. Létènèl désann pou vwè lavil-la é latou-la kè sé nonm-la té ka konstwi la. É i di : Mi yo, yo ka fè on sèl pèp, é yo tout yo ka palé menm lang-la. É mi sa kè yo antrèprann. Konyéla, ayen pé ka arèsté yo pou fè sa kè yo désidé dè fè. Annou ay, annou désann, é annou fè on sèl sans évè langaj a yo lasa, pou kè yonn é lòt yo pa ka konprann yo ankò. Létènèl, i éparpiyé yo lwen dè la kè yo té yé la, é sa si tout longè a latè-la. Alòs, yo arèsté konstwi lavil-la. Sé pou sa kè yo ba'y non a Babèl, paskè Létènèl fè entèférans adan palé-la si tout latè-la. É sé la kè i voyé yo alé toupatou si tout longè a latè-la. Bon, apré sa, Bondyé ka ouvè zèl a misyon a'y, nou pé di kè i ka déplwayé'y. Wi, i ka ouvè zèl a misyon a'y, lè ou vwè kè i ka hélé Abram, ki ké divini pli ta Abraram. É sa pou kè i sé, nou ka palé dè Abraram, on kanal pou chayé sé bénédisyon a'y si tout latè-la. Jénèz 12, vèsé 1 a 3. Létènèl di Abram : Sòti an péyi a'w, sòti an patri a'w, lésé fanmi a'w, é alé adan péyi-la k'an ké montré'w la. An ké fè dè vou on gran nasyon, an ké béni'w, an ké ba'w on larinomé ki ké gran, é ou ké on sous a bénédisyon. Sila ki ké ka béni'w la, an ké béni yo, é sila ki ka modi'w la, an ké modi yo. É tout sé fanmi a latè la, yo ké trapé bénédisyon adan'w. Monchè, sé pwomès la kè Bondyé fè Abraam é sé pitit a pitit a'y la, té tini plizyè. Mé yonn adan yo té an tèt adan yo tout. Plizyè fwa, Bondyé avan tout té ka déklaré yo sa, an ké Bondyé a'w. I ka di osi, mwen ké évè'w. I ka di, mwen évè'w. Ou pé li sa dan Jénèz 17, vèsé 7 é 8 la, mé osi Jénèz 26, vèsé 3, é Jénèz 28, vèsé 15 la. Mizi a mizi kè istwa la té ka fè chimen a'y, Jozèf débaké an Éjip, mé kon on zouti pou sové pèp a'y, an gran fransé, on zouti a sali pou pèp a'y. Adan chak étap, adan sé èkspéryans la kè Jozèf fè la, menm lé moman la ou vwè kè sa té pli rèd adan lavi a'y, Bib la ka di nou sa kè Létènèl té évè'y. Jénèz 39, vèsé 2, vèsé 21, vèsé 23. Dé jénérasyon pli ta, la ou vwè kè i té ka akonpli misyon a'y, Bondyé voyé apré sa Moyiz owa Farawon, kon sila ki té kay libéré pèp a'y dè sijésyon la anba sé Éjipsyen la. Pandan misyon a Moyiz, Bondyé di, mwen ké évè'w. Ègzòd 3, vèsé 12 la. Pandan plizyè fwa, Yavé, i té ban nou laprèv la dè lanvi a'y ki té fò dè touvé'y évè pèp a'y. É sa ka fè mwen sonjé istwa a Rit la. Pa fòsé mwen a lésé'w pou rantré an kaz an mwen. La ou ké alé, mwen ké alé. La ou ké rété, mwen ké rété. Pèp a'w sé ké pèp an mwen, é Bondyé a'w sé ké Bondyé an mwen. Èskè nou, nou afon adan sa? Nou, èskè nou ka di, Bondyé, ou sé Bondyé an mwen, la ou vwè kè ou ké alé, mwen ké alé? Nou ké li Ègzòd 29, vèsé 43 la é 45 la, é chèché adan maké la sa, ka ki té avan tout yonn adan sé objèktif a sanktiyè la a Tèstaman Pasé la. Ègzòd 29, vèsé 43 é 45. Mwen ké ay owa sé Izrayélit la, é glwa an mwen ké fè kè koté la sa ké on koté ki sen. Vèsé 45 la, mwen ké rété épi sé Izrayélit la, é an ké Bondyé a yo. Bondyé té désidé kè i fo i té évè sé pitit a'y la, mé sa an mannyè ki diféran. I té asiré Moyiz sa, lanvi la kè i té tini dè rété épi sé timoun la, sé pitit a Izrayèl la, pou fè tabèrnak la, é mèt an plas on sistèm ki té ni on gran lentansyon, é adan on détèminasyon, pa ki biten sa té ka pasé, misyon la final a'y, Jézi Kris. Ellen White ka ékri adan The Advent Review and Herald of the Sabbath, ki sòti lè 17 désanm 1878, mo la sa, sé mo la sa. Sa kè yo té ka bay la an sakrifis, é sasèdòs a on sistèm jwif, sa mèt an plas pou kè sé on réprézantasyon a mò la é aksyon a médyasyon a Kris. Tout sé sérémoni la sa té tini on sans é on pouvwa an ki? An Kris. Alòs, ki mannyè pou nou fè èkspéryans-lasa dè Bondyé ki la adan lavi an nou? Wi, ki mannyè zòt ka fè'y èkspéryans-lasa? Kèsyon-la té mérité pozé, é kèsyon-la ka atann on répons. É nou chak, fò nou bay on répons. Oditè RVM, nou ka bout konsa, lésé kè a zòt palé. Antouka, nou kay priyé Papa pou di'y mèsi. Papa, ou pa Bondyé pou di on biten é kè ou pa'a fè'y. Paskè lè ou ka di on biten touvé'y la, ében, i ka touvé'y la. Paskè ou ka palé, é biten-la ka ègzisté. Konbyen moun kè ou ja di, an ké Bondyé a'w, an ké évè'w, mwen évè'w, é ki pa ka kwè sa, ki ka douté dè'w? Moyiz, sé té owa Farawon kè ou voyé'y pou libéré pèp a'w dè sijésyon-la, sijésyon a sé Éjipsyen-la. Mé nou chak, nou tini on misyon. Pa ni Farawon, Farawon an tan lontan, mé ni dòt fòm dè Farawon. Pétèt kè sé la i pé voyé nou. Pétèt sé dòt misyon i pé voyé pou nou. É i ka di nou, mwen ké évè'w. Èskè nou ké di, voyé mwen, pa ni pwoblèm, mi mwen, an ké alé? Oubyen èskè blip, nou ka touvé nou, nou ka kalé, é nou ka di nou pa ka alé? Fò nou kwè a 100% pouvwa a sala ki koulé san a'y si kwa-la. San kwa, sa pa ka sèvi nou ayen dè kwè. Nou pé menm kwè kè san li nou pé pa fè ayen. Nou ké kwè kè sé nou ki ka fè. Annou pa fè érè-lasa. Bondyé sé Bondyé-la ki vé touvé'y évè'w. Alòs, èskè ou ka lésé'y antré? Papa, mèsi pou antré an sèn-lasa, adan lèson-lasa, pou misyon-la. Ou fè sa rantré adan lèspri an nou, adan sèvèl-la. É pwisans a Lèspri ké sézi kè a moun. Paskè yo ké lésé'w fè opérasyon-lasa, woté kè an wòch-lasa, é mèt an plas a'y on kè ki an chè. É konsa kè nou ké konprann kè sali-la i gratis, mé i kouté'w chè. Papa, mèsi anpil paskè ou péyé pou mwen, pou mwen rantré an bénéfis adan lavi-la ki pa tini lafen la. Rantré an ran a'w, sé sa kè ou ka mandé. Mèsi anpil, Papa. Mwen priyé an non a Gason a'w. Sé sa menm.